I te yo me Ancient Hymns i Lao News Channel, tinni obino neno kop i kom wer ame tye kobo ni "Leave God to order all thy ways." Wek Obaŋa teli i yore ducu. Man wer iye ŋat ame owero lwoŋo ni George Neumark. George Neumark obedo ŋat ame coo lemo onyo a poet i lobo Germany. En onywale i mwaka 1621, te to oko i mwaka 1681. En kwo mere obino bedo obeo i jami apol atek tutwal, pien en odoŋo dok okwoo kwo mere i kare ame lweny obino bedo atek tutwal i lobo Germany pi mwaki 30. George Neumark obeo i peko apol atek tutwal. I kare ame en otye awot kwan i University of Königsberg, okwo obino ogure i yo, te kwalo jami mere duc, te dok bedo jogo cenne dok ajoga doki, me wot kwan doki. Ento peko acel-li dok obino timere i kome, mac dok obino waŋo jami mere daŋ dok oko, te miye bedo kede kwo atek tutwal. Kadi kono obeo i peko apol apapat, George Neumark obino wero wer apol tutwal pi nyuto mara mere i kom Obaŋa, ame wer acel ame en owero obedo "Leave God to order all thy ways." Wek Obaŋa teli i yore ducu, kede wer okene ame otye akobo ni, "If you but trust in God to guide you, if you but trust in God to guide you." Ka yin ijalle bot Obaŋa me teli. Weri en jo wero i kanica apol apapat, inwoŋo i Baptist Church, inwoŋo i Presbyterian, inwoŋo i Lutheran Church. Wer ame wan tin oneno obedo "Leave God to order all thy ways." Weri gonyo kiti. Wek Obaŋa teli i yore ducu. Ket gen i kome i ginnoro keken ame oŋolle. En bino nwoŋere i kare arac. Ciŋe ame twero jami ducu bino teli. Jo ame keto gengi i kom mara mere ame pe lokere, ogedo gini i wi lela ame pe nyiko. Mi ka cunyi ame riryano bed mot, ite kure karacel kede yomcuny. Ye me jolo gin ame miti mere me kica, mara mere ame menyo cunywa bino cwalo. Pe ikal ni miti me cunywa ŋeye bote en ame oyerowa me bedo mege. Gen, legi, pe iya i yo mere, ento tim men ame okemi i cunyi ducu. Ket gen i kom cikere mere ame olony kede kica, me wek bin cobere i komi. Obaŋa naka pe ojalo miti a jo ame keto gengi i kome.